Ñangi Eduardo Mendúa, expresidente Comuna Cofán Durenosû, tuya'kaen tsa'kaen ngi exdirigente organización, semangi va compañero Luis Narváezi'khû, tsunsi ngi ocupa fae cargo de tesorería. Tsunsi tsefae, tse'thengi ja'ñu organizativamente semamba napi ja'ñu va CONAIE, dirigente nacional de la CONAIE, tsa tsû fae estructura ña'me rande, fae gobierno de nacionalidades y pueblos. Tsunsi tsaningi an'bian fae puestoma, tsa dirigencia, tsa dirigente de relaciones internacionales. Tsunsi tsaningi ja'ñu kan'jen CONAIEni va periodo ja'ñu hasta 2025 ya'ka. Va ja'ñu, mingae ki asi'thaemba va parone, mingae tsû tsun'jen, mingae tsû jayi? Ya, este, va CONAIE fae ma'kaen semamba tsû kanse, va Organización de Nacionalidades y Pueblos, tsa tsû fae organización enfocado tise idealismo tsû, an'bian tsû progresismo, tise idea tsû progresista, tise idea tsû fae mecanismo de igualdad. Fae'ngatshe puiyi'khu a'i in'jamba kanseye, fae'ngae kûintsû ña'me tsa'kantshe ña'me ricondekhû kansembia'khe, kûintsû a'indekhû an'bian, semamba kanseye, kûintsû gobierno respaldaye, kûintsû gobierno pa'khuma invertisi tise'pa'khe tisû'pa in'jani'khe kanseye. Tise'pa in'jani'khe tsumba, tsa'ma kanse, tsa'ma tsa'kamba tsû ja'ñu va ashaen'chu va parota tsû jimbi ja'ñu vasûi. Movimiento indígena tsû ashaen'chu año de 1990ni tise primer levantamiento indígena. Derechosma reclamañe tsa 21 derechos colectivos. Tise'pa autodeterminaciónme kûintsû respeta'faye, tise'pa andema, tise'pa aya'fama an'biañe, kûintsû educaciónma'khe ingi an'biañe, kûintsû ingi andema'khe kûintsû gobierno titulaye, kûintsû pañañe mapa, títuloma afembia'khe kûintsû reconoceye, tsaja ingi ande. Ingitangi tayupi ingi kuenzandekhû kan'jen, ingi ande khen sû'chu'fa, vathima, vathi kanse'ta tsaja ña'mbe. Ingi jin'chu tsû ña'mbe, tsa'ma tsû gobierno jipa implementa'fa tise'pa forma de gobernar, tise'pa por ejemplo va conocimiento de va armañe constituciónma ji'chuta tsû ji mundo europeo, españolndekhû conquista, etcétera, tise'pa tsesûma tsuñe ji'fa. Entonces tsa'kansi tsefae ashaen'chu tsû va CONAIE ja'ñu va paroma ashaemba khase, va kûna gobierno ka'nite ngi khase ashaen'fa vanañe. Ji tsû tise in'jamba kanse'chui'khû, ricondekhû va andeni kanse'chui'khû tsû jin'chu injan'tshi tuya tsa ingima chi'gapa kanse'chu a'indekhûma, dominioma a'indekhû kûintsû me'tshi'fa, kûintsû a'indekhûja tuya tsa época colonialni tsa esclavitudma tsun'fa'e, tsa'kaen tsû in'jan'fa ricondekhû. Va kûna gobierno implementambi tsû mejores condiciones va ecuatorianondekhû. Afa'je'fambi ngi CONAIEfaja tansi nacionalidades y pueblos. Afa'je'fa ngi pa'khu sectores sociales, niveles, educaciónne, saludne. Afa'je'fa ngi tema de va sierrani semamba kanse, in'jan tsû créditos, tise'pa negocioma implementaye, va andesi injan'tshi productoresndekhû kansepa, papa, leche, juva, juva zanahoria, col, tsunsi floresma'khe, hasta tetama'khe semamba kanse. Tsunsi tsa'kaen tsesûma cree kûintsû gobierno ka'ni. Tsunsi tsefae kamba ngi ja'ñu ingi'khe va ingi da'e'chu. Ashaen'fa ngi va año pasa'chu, ingi ka'nite ngi ashaen'fa gobiernonga presentaye tsa 10 peticionesma. Ña sû'je'chu tsa tema de no privatización tsa sectores estratégicos, tema de créditosma, iñajan'je'fambi tsû sierrasûndekhû condonañe, iñajan'je'fa tsû moratoria de un añome, kûintsû ante tise'pa producipa afepuen'ñe ashaeñe, tise'pa ingi movimiento indígena tsû usha'fambi, ricondekhû va andeni tsû tise'pa impuestoma egana'ta ricondekhû iñajan'fa gobiernoma condonaciónme kûintsû pasaye cerome, tsa'ma ingita tsû ingi ética, ingi principiota tsû ushayembi tsa'kaen, tsa tsû ingine kana'je'chu a'ine'khe. Tsa'kaen sûpa afe'fa moratoriama, fae año ingi semamba afeteye. Gobierno afe, ushaye ingi'khe, ukane produciye. Tse'the tema territorioni, ingi territorioma respeta'jembi tsû gobierno. In'jambi tsû respetaye derechos colectivosma, tsû chi'ga, tsa ante tsû in'jan fae mismo nivel socialme. Ingitangi an'bian fae trato especial, fae régimen especial. Nacionalidades y pueblos de Ecuador, constitución de reconoce'chu. Faesû nivel ingita an'bian fae trato especial. Ingita an'bian tisû'pa conocimientoma, tisû'pa justiciama, tisû'pa identidadma, tisû forma de pensar, tisû'pa forma de educaciónma, tisû ingi sabiduría espiritual, tsa tema de saludne. Tsunsi tsefae tsama kiña. Va tsû tsa privatiza, va tema laboralma tsû dañu'je, in'jan tsû tema laboral, in'jan tsû contratos por horasve tsun'jen a'indekhûma. Tsunsi tsata ti jin garantía, me'i'un tsû garantía. Por horas sema'nda majan tsû garantía, me'i'un tsû, tsama tsu'nda tsa, me'i'un tsû seguro de vida, me'i'un tsû seguro de jubilación. Tsu'ninda akhia fae personas de, akhia fae país independientenga japa indocumentado kanse'kan kanseye tsû, ña'me me'chu ingi legalidad, me'chu ingi garantía, va ley ingima facultaye, garantizaye ingi semamba kanse. Entonces tsefae tsesûma kiambe. Entonces tsa'kaen hasta usha'chumata tsû va ingi ka'ni gobierno chi'ga fûiteye ingi. Afa'fa entonces tema de combustiblema. Tsa tema de combustible afectaya tsû pa'khu nivel. Tsa combustiblei'khû tsû uyaje pa'khu. An'khesûma chavaensûndekhû angaye, juva injan'tshi sectorni tuya planta setsaen'fa combustiblei'khû. Petróleoma sumbuenkhe tsû combustiblei'khû. Máquinas procesaya'khe tsû combustiblei'khû. Tsunsi tsesûndekhûma'khe tsû, tsama carove tsu'ninja, baratoyi. Tsa'kamba tsû pa'khu carove tsun. Tsunsi usha tsesûmangi ingi kamba gobiernoma plantea, pues va chi'gane. Paña, jin'fa, jin tsû Ecuadorni garantía. Tuya ingi ñutshe kanseye. Jin tsû estado subsidioma tuya afepa jiñe. Ingi ande'ta ngi rico'fambi subsidioma itsapa aindekhûma ña'me vanaeñe. Tsa'ma tsû gobierno chia subsidioma. A'mbian ma tsû ingi ande'sû petróleo barato. Tsa'ma tsû subsidioma itsa'si ti'tshe caro, mendae. Tsa'ma ña'me sû'chu ti khen gobiernoja ushaya ti andiañe tsa precio de combustiblema. Tsa ti ña'me mingae tsû dólar jinge a krin tsû tsama tsun. Ña tsama ngi paña mingae'sû noticianga cobraye tsû ña'me añonga vave 3000 millón. Ushaya ti khen gobiernoja tsama tsuñe. Ushayambi te. Este, Michael, ingi sema'jen'fa ngi injan'tshi expertondekhûi'khû, experto económicos, inversionistandekhûi'khû, ex petrolerondekhûi'khû, ex minerondekhûi'khû, ex gobiernondekhûi'khû. Entonces, tsendekhûi'khû kundasepa CONAIEnga, jin tsû capacidad cálculosma. Pero mi ja ma tsû cálculoma tsumba kanjaen'chu, mañi barrilve tsû Ecuador produci. Tayupi'ta khen producive 400, 350.000 barriles diarios. Ja'ñu mingae tsû, ja'ñunda tsû produci. Ña'me, tsaimbi tsû. Tsu'nija tayupi'ta tsû crudo khen bare ti'tshe barato. Ja'ñu afaye, ja'ñunda tsû bare 125 dólares. Ja'ñu ingi vathinga analizapa calculapa ka'ni tsû fae barril tsû antheye libre de pago de deudas. Deudasma pa'khu tsû. Antheye tsû 40 dólares por barril. Ña'me sû'chu. Ña'me sû'chu, ña'me legalmente sû'chu. 40 dólares. 40 dólares. Tsa estudio tsû jin hasta Banco Central, tsa estudio. Tsu'ni tsa Banco Central estudio económico financiero estatalma tsun'da tsû legal. Entonces tsama ka'nija, pa'khu tsa shakama afepa'si 40 dólares anthe'ta tsû ingimbe antheye kurifi'ndi. Tsa'ma ngi tsama tsun'jen'fambi tsa inversión. Tuya ngi agathu'fambi 40 dólares libre. Más, Ecuador tsû exporta banano. Impuestoma tsû iñajan'jen bananone. Ecuador tsû banano, atún, camarón, café, cacao exporta'je tsû Ecuadorja juva tema de mineríama. Mineríakhe tsû kurifi'ndi. Tsanga'yi tsû jiña impuestos. Va Ecuadorni jin tsû recaudación de impuestos ña'me rande. Jin tsû recaudación de impuestos hasta 3000, 4500, hasta 7000 millones de dólaresma recaudaje'chu. Miles y millones de dólares. Entonces tse'fe kamba tsa excedente antheje'chuma kañani jin tsû kurifi'ndi. Jin tsû Ecuador afrontaye kurifi'ndi. Tsa tema de ka'nikama gas licuado. Mikumba tsû gobiernoja gasma producipa baratue chavaeñe ushambi'ta, uke'mbe chavaembi faesû paisnga tsa gasma. Tse ti khen shakaya gobierno in'jañe. Vama ña ushambi, capacidadve me'chu. Ja'ñu va tsû gas pozoni uke'chu, tsa tsû ingi gasma ja'ñu chavaje'chu. Tsa'ya tsû. Tsa'ma mikumba tsû tsama capacidadve me'chu'ta chavaembi tsa gasma faesû países de que, khen tsû majandekhû necesidadve chavaye. Chava afeye. Mapa chipirivekhe. Ja'ñu ate'fa ngi ta experienciama tema de hidroeléctrica Correa implementa'chu, tsa'ta chavaen'fa ngi Chilenga. Rande kurin va Chileni chavaen'fa, Ecuador, Colombianikhe tsa'kaen chavaen'fa. Tsunsi tsa'kaen thathaya'chu va gobierno, va antheye'chuma ushambi'ta, ña chavaen. Va musha chavaen me'i. Tsa'ma ja'ñu ingi ate den gobierno ingimbe va antheye'chuma, ingi uke, khen tsû aindekhû baratove nasi ñutshe kanse'sa'ne. Tsunsi tse'pe dapa ngi atepa, jin tsû capacidad financiera, va paísni sosteneñe va país. Jin tsû. A'mbian'fa ngi la reserva más grande de Latinoaméricama, en tema de cobremakhe. Compañero, juva Morona Santiagoni tsû jin la reserva más grande latinoamericana de cobre. Tseni tsû jin, jin tsû ka'ni hasta platakhe, jin tsû hasta orokhe, ña'me, hasta va Ecuadorma sosteneñe 20 años subsidio. Akhia kurine, más cobre, más faesû mineralendekhû a'mbian tsû, kuri injan'tshi. Kamba ja'ñu va paroma ashaemba iyikhuye, pa'khu tsa análisisi'khû tsû ashaen'chu va paro. Ashaembi tsû akhia, isû'fambi tsû va CONAIE ingi dyepa dirigencia. Ya ja'ñu ngi ana'ta pa sû khen tû'i paroye, paro me'i. Kan'fa ngi tema social, cultural, tema ambiental, kan'fa ngi tema de educaciónne, saludne, tema ingi tsa'khûne, tema de ingi bosquene, kan'fa ngi ingi tema de sostenibilidadne. Tse'fe ashaemba ngi afecta tsû estudiantendekhûma, afecta tsû comerciantes formales, informalendekhûma, pequeños productores, grandes productores, comerciantendekhûma, comisariatondekhû tsû mayor partema anga efe. Tsunsi tsû purindekhû ti'tshe katiyepa me'chu vani espaciove tise'pa semañe, tsa'kamba tsû in'jan'tshe va Sierrani semamba kanse hasta callema. Tsunsi tsesûma kamba athe'fa desigualdad jayi tsû ti'tshe. Desigualdad jin tsû, tsunsi tse'fae ngi ashaen'fa ma'kaen va paromajan. Va paromanda ngi tsun'fambi ingi dirigentene. In'jamba kan'fa ngi pa'khu sectores bananero, sectores agrícolandekhû, va parte de la costa arrocerondekhû, tema bananerondekhû, tema de camarónma semasûndekhû. Tseni'khe tsû afe'je tsa pa'khu rikundekhûnga kûintsû máquina kipa piscinama tsumba, industrializapa pa'khuma tise'pa chavaeñe. Tsumba tsû hasta marma'khe regulaen'fa, purindekhû tsun'jen'chu pitse itsaye, kûintsû purindekhû pescambisi, kûintsû tsa rande industriandekhû pa'khuma taipa chavaeñe. Tsunsi tse'fae tsû afecta va pa'khu nivel. Ingi va ja'ñu ingi ashaen'chu va lucha, va resistencia, va fae futuro mejorve kañe khen sûpa asi'thaemba Ecuadorne tsun'jen'chuta tsû pûi. Va movimiento indígena idealismota tsû ambian idealismo incluyente, inclusivo. Ña'me ti'tshe pûiyi'khu fae in'jamba pûiyi'khu pa kanse. Ingita ngi me'chu'fa fae discriminación racial. Tsa'ma ngi ja'ñu va paronga kashema athe'fa tuya tsû kukamandekhû, ña'me rikundekhû discrimina'fa in'jan'tshe discriminación racial, nacionalidades y pueblos. Tsunsi tsama tse'fae in'jan'tshe sema'fa ingi ja'ñu va tsa pa'khu derechos humanosnga ja'ñu denuncia'fa. Ecuadorta fae país plurinacional, fae estado de derecho de diferentes nacionalidades. Tsa'ma tsama respeto me'ia, ushayembi tsû estado tsanga constituipa jayi. Tuya'khe ingi ambian'fa ngi in'jan'tshi profesionalendekhû, kûintsû profesionalendekhû'khe athe'fa tsa va discriminación racialma, ingi jóvenesndekhû, ingi profesionales. Tsunsi tse'fae pa'khu tsesûma ngi athe'fa Ecuadorni tuya jin tsû rande desigualdad. Tsa'ma ingi lucha, ingi resistencia, ja'ñu va tsun'jen'chuma ingita ngi hasta tsa 10 puntos ingi sû'chuma acogembinijan ja'faya'bi ngi, iyikhuye ngi tsun'jen'fa hasta última instancianga. Kûintsû ingima reconoceye, kûintsû ingima pañañe, kûintsû ti'tshe equitativo. Ja'ñu athe'fa ngi pa'khu opinión pública va a nivel de país. Va gobierno kanite tsû jin tsû kuri, ni tsa'ma tsû ni fae inversiónme tsumbi. Presta'je tsû va Fondo Monetario Internacional miles y millones de dólares. Tsa'ma tsa inversión kuri ni jungaesûnga tsû invierte. Mani'khe tsû ni tema de salud'khe tsû me'tshi medicamentos. Pa'khu tise equipos de máquinas tise'pa a'ima fûite ambian'chu, pa'khu tsû dañu. Tsunsi tse'fae pa'khu tsama khen kan'fa ma'kaen ña'me va Ecuador da'je'chu tsû pa'khu te sumbaen va tsû ña'me da a'inga. Kha'na'je'fa ingi kurima. Riku nakhû isûpa tsû, rikundekhû kûñambi tsû ayatane keja va kuri. Mingae tsumba gana'chu? Ja'ñu ngi ña vani napipa paña ti'tshe va tema economía. Mingae tsû rikundekhûta tsû: ñanga afeja 1000 millones de dólares, ña kenga afe pen tse tiempo. Entonces, tsa 1000 millonesma isûpa tsû riku sû'ya majan kanda va mundoni tsû empresandekhû tema de minería a nivel internacional, tema petroleroma tsunsûndekhû, tema de telefonía públicama tsunsûndekhû, tema de hoteleríama tsunsû, entonces tsendekhûta tsû va ayatane. Ña rikusi ñanga afe. Entonces, tsama isûpa sû'ya ña 1000 millones de dólaresma ngi invertiye. Entonces majan contratistandekhûta ambe ta ya. Entonces ña va kurinima ngi gana fae año, gana ya 1500 millones de dólares. Entonces, tseni'khe tsû Estado kenga afe 1100 millónma, tsumba ñanga katiya 400 millones de ganancia. Entonces, tsa tsû rikundekhû tsun'jen'chu, rikundekhûta tsû ingi kurinima kha'namba tise'pa ti'tshe rikuve da'fa, tsunni ingija ti'tshe purive da'fa. Entonces, tsa'kamba tsû ja'ñu va athetiya pa'khu estudio académico, financiero, científico, ideológico, cultural, social, educativo. Kamba ngi ashaen'fa va ingi iyikhu'je'chuma. Tsumba tsa'kamba tsû ja'ñu sû'fa a'indekhû in'jan'tshi: anthe'faya'bi ngi hasta que ese gobierno respondeye tsa tema de va necesidades del pueblo. Va necesidadta tsû tansin sector indígena. Va necesidadta tsû hasta sector medio del país, tsendekhûma'khe tsû afecta. Tsa'ma hasta rikundekhû tsû usha'fambi ja'ñu gasolina súperma chavaye 5 dólares dasi. Tsa'ma tsa tise'pa ego, tise'pa odio hacia nacionalidades'khe tsû ja'ma sû'fa me'i, gobierno ñu'tshe tsun'jen khen respalda gobiernoma tsun, gobierno ñu'tshe gobierno con una idea progresista tsa'kan tsû. Me'i, vata tsû progresistambi, vata tsû va fae gobierno neoliberal tsû, tisembe grupomeyi, ña'sû tisembe a'indekhûma chi'gapa tise grupo'khe tsû rikuve daye, entonces tse'fae ashaema tsû va paroma ingi ja'ñu ashaen'fa. Vata tsû jaya, jaya ja'ñu ti'tshe iyikhuen, ti'tshe iyikhuen, ti'tshe iyikhuen, kûintsû pañañe. Tsa'kaen ngi athe'fa política'khe tsû ega va ande. Ingi justicia social, ingi justicia'khe tsû ega va Ecuador. Policía Nacional'khe tsû ega. Ejército Nacional'khe tsû ega. Asamblea Nacional, el segundo poder legislativo del país, más grande, más importante, tsa'khe tsû ega. Kan'fa ngi justicia'khe tsû jin tuya inequidad. Rikuta tsû khûsha'je, tsa'ma puri chipirima kha'nan indiañe me'i. Tsa'ma va Ecuadorni jin tsû poder tsû manda'je. Poder tsû sû me'i va rikumajan khen tsa'kaen tsunjan. Va rikumajan me'i, me'i, va purima jûnde pikhu. Va puri progresista tsû político fuerte, jinge pikhuye. Entonces, tsa'kamba tsû va ja'ñu va compañero Leonidas Izamajan jiña in'jan'tshi discriminación, persecución, hasta fi'thi'khe tsun'fa ja'ñu va paro. Entonces, atheti'khe fae puri campesino tsû progresismoma, idea de desarrollo, cambio, fae país más justo, más equitativo. Tsa'ma mingae tise'pane tsû peligro. Pa'khu paísma equidadve tsu'nda tsû tise'pama iñajan impuesto. Tsumba tsû pa'khu ke invertiye tema social, tema de créditos, educación, salud, mejoramiento de pa'khu. Tsunda tsû majanma afectaye. Tsunda tsû pa'khu nivel de país, ciudadano ke athe'fa mejores condicionesma ngan, ingi indígena ke ngambe lideraye. Ingi ideata tsû más incluyente. Tsuja rikundekhû ideata tsû más excluyente. Tsunsi tsa'kamba tsû ja'ñu va ingi na'echu ingi atetinga sû'fa gi, injenge'chu tsû a'indekhû ja'ñu apuntaye Ecuadorni, kuintsû lideraye fae paísma, kuintsû ti'tshe kañe ti'tshe sectorma. Tuya'kaen kuintsû política, ja'ñu rikundekhûta tsû va riku electondekhû, asambleísta de derecha, tsandekhûta kan'jen'fa ti'tshe ciudades. Kan'jen'fambi tsû provinciales, kan'jen'fambi tsû sector amazónico, sectores rurales, sectores juva suburbios de Guayaquil, ka kama me'i, tiempo tsa me, parte céntrica de la ciudad. Guayaquil, parte céntrica ciudad, ña'me me'ndetshi tsû, giya'tshi tsû. Tsa'ma suburbiondekhûni tsû tise'pa utafani kanse'sundekhû, tse'thi pa'khu kumpana, pa'khu basura, pa'khu a'i tsa purive kanse, tsa'u me'chundekhû a'i, puri chunchasundekhû, pa'khu tsa, tsama tsuña'fa. Tsa'kama gi athepa usha'chu, tsesûma gi athepa ja'ñu va ingi reclamonda tsû pa'khu tsanga ka'ni. Va ingi iyikhu'chu, ingi ya, va ingi pa'khu kuintsû justicia ke más justaye, independienteye, kuintsû persecutivo ke ja'ñunda thatha'je gobierno perseguiye líderes. Ka'ni, tayu tsû ka'ni policía Conaie, ja tsû, ngae tsa thatha tsû líderesndema tsa'kaen, majandekhû líderes iyikhu. Tsunsi va liderazgo ke tsû jin fae riesgo de persecución. Tsa'kamasi tsû athe'fa ingija rikundekhû tsû a favor kuintsû saqueaye kurifin'dima, ingima ka'na, ingima ka'na. Tsunsi tsa desigualdadma ashaen'chu gi ja'ñu, vata tsû ashaen'fa ingi paro, fae paro nacional indefinido. Tsa'ma ja'ñu gi ingija autodeterminae'fa gi va tsun'chuma maika, fae levantamiento indígena a nivel del país y sectores sociales, kuintsû va ega sistemama cambiañe. Va ega sistema jin'chuma afa'je'fa gi tansi va 10 puntove, ja'ñunda tsû ka'ni pa'khune. Tema de justicia, policíandekhû, tema de inseguridad va paísni me'chu'fa tsû, tsa'ma ja'ñu athe'fa gi persecución líderes indígenama jin tsû, ingima tayu tsû policía thathakan. Tsa'ma mikama tsû policía, ni gobierno, ni policía, ni fuerzas armadas ka'ni'fambi combatiye tsa narcotráfico. Tsa'ma tsa'kamba tsû va ingi da'chu ja'ñu ingi iyikhu'je'fa gi kuintsû ñutshe kamba estado cambiañe, kuintsû usha'ta mentalidad de tsa va 18 millones de ecuatoriano ja'ñu kan'jen'chundekhû, dûshûndekhû hasta kuenzandekhûnga analizaye, ti'tshe analizapa tsuñe cambiañe va ingi sistema. Usha'fambi gi kanse, usha'fambi gi va tema de delincuencia, inseguridad. Ña'me ega tsû ingi país, tsa'ma tsû ingi ideaja cambiañe va país, ti'tshe país más justo, más equitativo daye. Ke jin tsû mecanismos de mejoraye va país, jin tsû alternativa. Jin tsû medios necesarios ingi cambiañe va paísma, ingi ti'tshe ñutshe kanse, jin tsû recurso, an'bian'fa gi mineralesma, an'bian'fa gi petróleoma, an'bian'fa gi hidroeléctrica, an'bian'fa gi turismone, an'bian'fa gi fae población productorma, ingi gi produci'fa tisû'pa propio alimentoma, chava'je'fambi gi. Tsunsi tsû fae tsa jin tsû fae país, va'thita tsû jin, shaka tsû voluntad del país, gobierno kuintsû aportaye, kuintsû gobierno invertiye tsa sectoresndekhû, productorendekhû, sectores de inversión, kuintsû a'indekhû invertipa independiente pa'khu ke autosostenibleve daye. An'bian'fa gi capacidad. Ña mingae gi asi'thaen va paroja jiña ti vave jungaesû fae semana, khuangi semana, khuangi khuvûve. Mingae gi asi'thaen o adivinaye ushayambi ti gi. Atesûmbi gi ja'ñu sime tsû paña'je'chu, ja'ñu sime tsû mingae tsû usha destitui'fayambi gi, tsa'ma gi afa kuintsû presidente exigiye tsû Asamblea Nacional kuintsû va 10 puntoma aprobaye. Tsa'kaen tsû jin alternativa. Asamblea tsû destituiyambi gi, tsa'ma presidente. Combustiblema 2.10, diéselma 1.50 o 1.60. Presupuestoma kenya bajo decreto tsa'kaen tsû. Educación y salud, ya primero tres puntos, ingi solucionaye va alternativa país. Firma, firma. Tsen gi, tsen gi, tse'fae tsû ña sû'chu faesû mecanismo thathaye. Tsuninda tsû vaja voluntad. Vata tsû voluntad política del gobierno nacional. Gobierno khen sû'nija ja'ñu media horanga tsû pasaye usha. Tsambi'ta tsû vaja jaya bia'e. Tuya'kaen tsû a'indekhû tsa khimbipa iyikha'ye'fa, injan'tshe iyikha'ye'ta tsa tsû ti'tshe rande vana'chu. Tse'ita tsû jiye usha fae ña'me rande vana'chu paísnga jiye tsû usha. Faesû alternativa de derrocamiento de gobierno. Tsanga tsû napiye usha. Usha'fambi tsû ti'tshe faesû mecanismo ka'ni. Pañambi'ta usha'fambi tsû, aipa tsû va. Injenge tsû fae a'i pañañe, va mundoni pañakhesû. Pañambi'ta aipa ke pañambi'chu a'indekhû aportayambi va sociedad. Tsangae tsû.